Hei, bro, bagaimana kalau kita cari mangsa malam ini? Oke, bro, kita jago-jagoan malam ini, siapa yang paling hebat begalnya. Oke, siap. Jangan, bro, lebih baik kita cari pekerjaan yang halal. Edede, coba mungkuka. Kau bilang cari pekerjaan yang halal. Bilang saja bilang kamu takut. Mallaka, jopai? Mallaka, jopai? Begitu ji nyalinu? Pacce. Oke lah kalau begitu. Saya yang pertama, dan kau yang kedua, dan kau yang ketiga. Saya tidak mau ja deh. Oke, bro, silakan. Oke. Ah, ini bagus tuh. Eh, uangmu dulu. Cepat. Uangmu dulu. Siapa ki, bro? Saya begal, kenapa? Mari cepat uangmu itu. Ai, tanti minna iya. Eh, bro, saya berhasil, ini buktinya. Ini buktinya. Kau tahu siapa saya begal ini? Eh, kau tahu ini yang saya begal ini? Namanya Khabib. Ini. Hah? Di mana itu, wah? Khabib Nurmagomedov. Kau tahu itu Khabib? Itu juara dunia itu. Tidak terkalahkan di dunia ini. Ih, mantap, boska. Berarti giliranku sekarang, bos. Iya, iya. Woi, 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 berhenti ko, woi, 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 berhenti ko. Woi, serahkan motornu sama dompetnu. Siapa ki, bro? Saya begal. Kenapa? Motor apa ini? Ndak bisa kupake. Dorong mi deh. Dari Barance. Ih, ngapa ni bagulen ni nah? Ngapa? Wah. Tahu. Wah, bosku, bos. Berhasil, bos. Kita tahu siapa yang saya begal, bos? Siapa, siapa, siapa? Kita lihat KTP-nya dulu. Iya, siapa dulu? Ini, bos. Siapa sedeng? Juara UFC ini, bos. Juara apa? Juara umum. Conor McGregor, bos. Masa? Iya. De bengnge, iya tawwa, nabegal tawwa, Conor tawwa nabegal tawwa. Eh, di pallakna. Eh, sekarang giliranmu sekarang. Bisa ko tidak? Iya, bisa tidak? Hah? Masuk pulang saya, bro, deh. Kenapa pulang? Mau ke mana? Uh, cemen, penakut. Oke, kalau begitu kita pulang saja, ya. Iya, kita harus nikmati dulu ini. Oke, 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 bosku. Oke, bosku. Oke, oke, oke. Sampai besok, bos. Ih, masuk deh. Saya beli di warung minuman deh. Kita beli uangku. Terpaksa deh beli mau begal deh. A few moments later. Ayo, mati mau kau, weh, kau. Eh, berhenti kau. Saya begal. Mana dompetmu dulu? Mana? Aduh, kurang ajar itu anak-anak itu. Masa kita ini begal dibegal lagi? Aduh. Anak mana itu tadi? Ndak kutahu ki. Anak kodok apa? Kalau nanti kita dapat dia itu, kita habisi dia saja, e. Oke, bos, oke, bos, oke, bos. Alhamdulillah. Dapat memang anu, dompet dua. Beli memang minuman. Bahagia hatiku. Kurang ajar memang anak-anak itu. Eh, kurang ajar. Eh, bro, saya dapat dompet ini dua. Beh. Hebat sekali kamu itu. Siapa kau begal? Eh, langsung dua. Kau tahu ini siapa yang aku begal? Iya, siapa? Siapa, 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 siapa? Ini, bro. Ini orangnya, bro. Yang punya, bro. Ini yang kau begal ini? Hah? Lagi, bos. Ih, saya kenali ini, bos. Iya. Kita sudah begal ini. Oh, berarti kamu yang begal saya? Oh, ini. Hah? Jangan lupa subscribe dan like, share, komen di channel kami, Tampilo TV. Oke, guys, Tampilo TV. Semangat, semangat.